Shiisho Awuroppeena'och haddoona 1390che 1888ch bedda biqelli taatoona yaabebe biqelli goppera goppechon tippi biqelli noonoona yibbaate mashaami nalloona shaahe mooshooch gaachee beet shiishon. Ebo mono Tophiyooch beet barbara shiisheena'ochoomo. Biqelli yebeene shaddee baaron konjo immi natinatoona baari beet shiisho bi tunon ikkikke kooret qeena'o bekkiyeet. Kafi shiisho yebeene shaddee baaron konjo immi baaro beshita. Yebeene shita yebeene shaddee baaron qocoona yeshi beet mooshooche ikko. Barbare shiishoochoona goomimoona biqelli daci haddoona yeshetoona ebiyo yaarimoona degeto bi tunoone. Barbare ageteena uucho arche beeto xojjenon haddoona woy aaci ceenoona dabbi boono yebeenon boono shaddimoona kafecho wotta. Yebeene shaddoocho yaarimon gaache getoone. Shabaatte qemoy gubb 70, 10 qemoy gubb shiicho 50, 25 beeta, 14ch bedda hadde. Andir naton daamoocha 15 qemoyichemoona shiiche qanno gamicha giihe. No wanachino qannayoona aroba 12 woraafooche woy. And 12 guudooche kootineta diidu biyooch amoona kafoochi yebeene shaddee baaro. Ame hinnoona bi baareeto gaata, qayemon hoone, tookkiya gubon. Dubbiyooch Kaake katamooche giisheche kilomeetiron wokka daneem Hakke gafooch dubbiye qooje gafon qannaya xuggooche kiceet maccee kutina'o. Ubbe gibenen iihena'o gurmaashena'o ubba daneetoocha baaro qeeci hinnoona baareet. Eb baaro gibenen iihena'ona shoobe geeneena'ochi diiroona kotteete. Andi noome daawoocha yeer beeto. Gunde yeer giddee beeto hiniicha. Baare oogo hini. Bashe daawooch toona. Woy shambeete kedooch toona. Woy ta waani worechina'on toona. Yeer beeto hiniicha. Ebi yeer beet daawoocha no get qaalo. Shaariyaano. No meet baare kedoocha. No meette qaamoocha. Yeer ikkoone. Itte yeer ikkon no shuye. No shiit bushon shuye. No manon shuye. No yaaron shuye. Geti yeddiye no meemos. Oogi ita emiriito. No aafooch woyemmo. No aafo woyemmo. No aafooch woyem emiro. No aafo woyem emiro. Inasheena'o gillifooche. Kula da ina da. Aabo beeboona. Womikke wodo worete keyogeto hini wotta woyemmo. Itto shalligaano ba shaaga. Itto shiqaatito shaaga. Itto shiqaataano shaaga. Hiniicha meeto diife shiyen guusho shaaga. Shiyaano ammishiba. Shii ibitiya qulli beeto qullaaya. Gochi bitiya habbi beeto habbaaya. Tamaari bitiya batte beeto maxaafo fidelo battiyaaya. Gummi bitiya maaddati gumo batte beeto battiyaaya. Guucho coya collaba. Aabbo ga collaba. Guuchito, guuchito, guuchito bulla. Bi hinni hinnoona noonna noonna no qabaabal yemmooch. Salamoona yoona gooyre 2018ch beshiba. Yeer taate diggoon nooch deeba. Yeer no maccooch salamon imba. Baaro qeecinoona dabbee beeto tunemoona baaron ceenemoona Dubbi ende geejech doono Geremo Gebre qeeche ibbaaton gedditoona. Kafecho kafechi shiisho Awuroppe haddoona 1390che 1897ch woye hanaach no beet gooron no shaallimoona 634 natoye aafi bedda hana Kafi taato biqelli qeejecho danecho woye goppera gopperechecho biqelloona mashaamimmi yibbaati qeejjoona shuune noonecho biqello hakkimmi yebeene shaddee baarecho woye haddecho baare Itophiye shiisheena'on ciinnimoona baare Itophiye shiishee macceena'ochoomon konjo imoona natinatoona qeecciti hinnoona bi oogi beet baaree bi tuno kiine ariyechina'o waanee woye eenoona yagit geenina'o gettiyeete. Ubbe woraafooche natti gabaatee qoppoo gedaa gaawe daacho koberiitina'o wojjoona nire daacho koberiiton gooyoona dihiti daachechina'on ukkurtinooche tiijjoona baaroon ukkire imoona shuunoo shuuneeta Bonge shambetoocha gabaatee heegeton haawuttee qomboon yeshoona qomboon tuurit qomboon yeshaan asheena'o qomboon yechit asheena'ochi qoreddoon yeshoona natooch shakkiit Yeeri waammi natooch shappaanoon ceenino daneem nato tunebe getoona diiroo diireehe. Baaroon ceenimoona baaree gooroochoo no danet macce kutina'o dabbeemi qoyitoo no immiteete. Baare shaaho goyoocheti shabee yarimmoochi shookki shaashaa uuchooch kaa'i gaashee techoon duuchi gochiti gattooche geeneto bashi yebeene shaddiyoy kafecho girecho getaano gaannecho getaano giisho oogoo getaano tookki maamoona tookki damoona yeshoona kabbariyoona kababbariyoona bi beshii beet baaroone ta ariyaa beeto. Ebiyo wotta and halleeto toon oogichi yagi 226 naton ebiye aaf yagi beshet gizooche eche iina aalle echeto qaawoona ariit kiine qoophecho waane deebi geteena haddaa qoppe bi baareetinnoon ta ariyaa beeto. Ebine beeto taariya beeto. Mashqaree baaroo illa no qaabbichona no qaabbi qaabbichona ebiyaaf taateeno gallina taateeno ciinnina taateeno gaakki sharochina ooge'i kabbare'i beemmi baaroona. Ebi baaroo baareebe gaata yarmoo goche'i salaamoona bi besho yarmoo goche'i salaamoona besho, aafi besheti yemeene raggooche gonde biiyooche gonde mooyooche diggoona macco beshe'i danee beeti addise yemeenooch bi gii beeti baaroo bi tunemmona ebi baaroon oogiyoona taateeno beetooch beddaaha natooch waama shaggitoteyi no qaabbecho no qaabbi qaabbecho hammi taateenon diggii diiroo deqqii bi waa beeti mashqaree baaroone. Baaroo no baaroo la kafechochi baaroo wodde goorooni alle iyagii iitoona andi la andi ke 20 natooche kocca'a 10 ke 12 natooche kocca'a gaawucha baaraa no beeti no kafechochi baaroone. Kafechochi baaroo, kafecho bi kafittinon bi archiyemmoch bi konatittinon bi archiyemmoch bi geddii beeti baaroo mashqaree baaroone. Haduri 2017 M.N. kafiye beene shadde baaroon no dubbiye daqqoona oogiyooch ooge shuuraroo geddaabe yagiton no yecheti taajje de'oona hanaachi ooge toommo qeeccitinnoona baariye woye oogiye toommooche no beeto ittoshi ciinni toommono wodde macce kuxina'o wodde xuggooche qeeccitinnoona boono danetona oogichi mirkimmi baaroo oogiye toommooche no beeto hini baaroon oogiyooch ingidi shiichaa shiichi wodde qanneena'o gutte keejja ageno aafi doomma shuuraroo geddeton ittoshi ciinni toommon hiniichi addi dubbiyooch kaakki katamooch sheenaakko gettee beeti gooxooch ooge toommo qeecciti hinnoona ebiyaafo no oogiyaa beeti hinnoommona beshooni haduri qeechiree no oogiyemmoch mashiree shuuniyo besheti kexina'on ogooge aaf shuuneti kexina'o wochi turee shuuno xuggeena'o qeecciti hinnoona woye guudo qaawi beetona and macco digene woyena bi yechi hammi bede qoceena'on gaawuchi yeshi bi hammeemmoch wodde shuuraroo geddaabeene no yaagito, ebino wotta hanaach no beshito chocheti ina gaawi mooyena'on boono bekki beeti noone beeto. Ikke shiishooch wotta bi qello hakke qoco bi qoco bi malletoone geto la ebi geto shaahiyochina kafecho woye kafi shiisho bare shiishoohe amuna bariye immo gaa shaahuna bare geto hakkiyaanon bi barii beeto qocoonane, bi maami hinnoona, bi beebi hinnoona, bi eeppi hinnoona, bi gine ette edde hinnoona bariita ciiche wee bariita hini kafechone, hini ebi shiishoone, hini ebi shiishoone beeti mooyo, bariita ciiche wee bi qoreddee tahee yawo tuno hakkiye, maayi shafiro, uchi shafiro, ebi oshin shaahe mooyina'o malleteeno tumeti qoodooch, ikke shiishoo wotta bi amittino beemo qaawiihe, kiinooch koto qaawiihe, ebini xiishikkooch wotta kafecho bi doyitinoona, yarmee kaaci ciiree gawaatoon, ebichinnoona, qeeccitinnoona, baaribeetinnoona beete. Ariit asho mulli gumoone. Bi amittino ariit asho, bi kunayittino ariit asho, shataache, keqqaache, maaji quxoone, kuphe ashoone, ebi wotta bi amittino kaamoona, booxooch kechi yibbaato, woye archooch yeelliyaache, ebi yeelliyaache keto, kaamoona, politikoocho, ikoonomi gii'i, gaacho chakkiye. De'oona baareebe, masqaree baaro, de'oona baareebe. Eh, goya eche gaashooni qocaare e baaroocho. Getano qaabbechona, gochiya echiya nomona, shicho, yarme yammaro, shabo, shicho, shaasha uucho. Shicho katina shaasha uuche raggi shaaci gattechocho. Shicho shiiqeta acho ambeta shaasha uuche raggi shoohi yarechocho noocho kafechocho geta no qaabbecho gochi cichichi giraari i. Gennech wotta. Nonde ibbo woyemmochi yaggi beerechine. I'yo woyemmochi gechi gaanechine. Qojech qoppechi maachen kafu waane maachene. Ella immona. Boonoshich beeton wotta haduricho bariihe. Aaf no shuuna beeti shuunoon taateena'o taato dega bari bare kuxo degene no shuuna beeto. Haduri baaroon bariito macco no baaroone, noochone, immi shalligooche tiina bi beebeetooche, and deshi xuggooch baareete, and giddewa dubbooch baareete, arooche wotta guudooch baariyemmo bi tunooni, dhiishi'i kafecho, illa ta baaroone, ashicho toonoone. Bi immimmo biich beeto bi immimmona ayinaano. Biich beeto bi immimmona bi amoona gubbottiyaano ta baaroo baariye ye'i. Ti decheti nallefe busho woxxaato bi aqimoona, gurmaasho bi aqimoona, indee bi aqimoona. Biich beeton buburooche biicha'a, miheena'o boono kiisooche kichi'i, halla ta baaroo baarichi ta taachamoona eche be'i boono baarii beeti baaroona. Hin baaroon ebi bariihe. Duris baaroon ciinnimona gutte keejjenaton tawo tookka baara ciinne xibero getommon. Ingidi xuggee daqqoona qocee tahoon qannayi bedda macco waahe geto dechaam shaahe xepho shuune beete geto no daamo hakkeehe. Wotta hanaach waati macce haddoon ciino hakkeehe getone. Macco neexeemi xaa'o no mucce hawottoni bi waatinno beete. Nooch beeti xuggo 28 ne, qubbe 28 danemmo gaata, no neexeemi xaa'o bee hina, and shabaatte shimitte xuggeena'o katino beetina'one, ikke xaa'ooch waa baaritina'o, bareena'o boono bee beetocha baariteete getone, aacoye maach beetina'o, aacoye bagach beetina'o, Bommona aaco ceenona waataaneena'o beetete. Ebin no ciinnemmona oogetoommo qeeccito, imirikkimmo, geeneena'o immiti qoyitooche wotta, wodde wocho daamo hakke getone. Ebi aaf beetona hadiricho, am shaawo bi qeeccito, am shaawon boono imirito gaata, nooye beshata boono immiti qoyito baach, nooch ooge wocho beshiye i beeti shalligo taabbeeti qoodooch, oogetoommon qeecciti noona, imirikkimmi noona, ciinnitote. Macce shashoo beete, bari bare qaaphena boono deewito beete, duubo guruuppona boono shuuneto beete, hayilona imirikkimmone. Gaacon daneemmone ata gabaa beeto, diiree tasho idimo yagiye, diiree tasho gaannehe, shiijje yeshehe, gaawe qaabbecho bedditi daqqooch beddi geenehe. Bi shiiti busho biich azze wochehe, diiroona bi bee geti gaata. Diiro aalle geti gaata, qoco aalle geti gaata, bi shiiti busho aafiyaache, gaaco biich daniyaache, idimo yagaache. And hini oogichi idimo yagii beeti baaroone. Gizoona aafi duppe yagii'i tuushee'i, ashi bushoon meedhii wudhii'i, iritii'i ariyooche konnanii yechii'i beeti baaroone. And danee'i konnaniyoochena, biinna biinna diiriyooch, biinna biinna kabbariyooch, biinna biinna qoce bekkiyoona. Oogichi gaaweti gaaco immii'i. Ebommono baaroon gibenoona yeshiye shalligo beshbeshe ikkikke macce kutina waan bekke beeto tunetaana. Hin baaro macce koona tinona yeshetwaani, gibene baaro toona getona boono qoyiton immiti gibenee niheena'o beeteta. Gibinoona yeshe beeti mooyo, hiniich gibinoona yeshe beeti mooyo aalla. Hin ikke ikke daa'ooch natoona gochi, natoona colli, salaamoona shaga maamoniye, salaamoona ikkotta beeboniye. No qecca beeti duuroche, no dappa beeti wollooche, gajarooche. Gochii beeti gatte diggoona, no diggoona natooch no beddeton, tookki nachi dassiton ciinone i beeti ikkottittine baarowaani. Hin Protestaantoona qaawamimmo toon, Ortodoksoona qaawamimmo toon, Allaamoona qaawimmo toon, qoolle deejjo gete no xaraxxarin baaro toono. Maccoon ikkoochii beeti baaroon. Ebine taariyaa beeto. La no kitaamitooch barbare gibene yaabechina'o, dabbechina'o beemo ariichehe. Qoce immeto dabbii beetina'o beetete, Protestante gibenecho beete, Ortodokse gibenecho beete, Katoliko beete. Ebi aaf guude daqqoono ebomi xoobo qanni bi getana no hamma'i haateeti mooyo beete. Barbare hayimaanote niheena'o ceekketi xoobo beete. Arooch no yechaammeti niheena'o waa'i dojo boono immiti mooyo beete, Protestantooche daammeton, Ortodoksooche daammeton waa no boono beshii beeti wocho beete. Wondo diirooch kechiti niheena'o ittoshi waayetoommon boono gettii beeto, hini Kafechochi yeebeene shaddiye baarowaani, aabiiti gibenoona, aabiiti bare dabimmi qocoona yesheto bi tune qayona, Kafechochi yeebeene shadde hin baaro we imiroona ikkotta Kafecho no tunoona baach goorooch besheti natooche andire natooch no besheti qoodooch ikkotta no galleta beetowaani. Bariti amoonna, bare hayimaanotoona hayimaanotoona bariimmi mooyo aallo tunooni, wodde no biriiti mooyo beetet. Xiiroocha awu dire daqqoocha qoyito immiti Protestante gibine yaabechino. Ebi aafnu maaci beeto gibene yaabecho, qoce gibene yaabechoon diirii bashii beeto, guurii beeto, deejjii beeto, ebe shalligo beeto. Andi la kaamoona katamooche, conge maanjooch, we mechi kexo beeti asheena'o gijoona, waa ina boono bara, boono shuuna tumno beeto. We kaamoona ale gibeno aabichoona tunaba, bulli mashaamihino boono bashi i maanjii beeto no ciinni. Arooche wotta diire shafiro tunegaa bullin tachito bi tunoon ciinni ina, aanne aabirinde, hadur bare beeto. Kaameeti kaatuna nooch geebin aafi iritii beeti, tiishan shallige da'oon biriito bi tuno. Ebichine bekki no bulla gogoona no amitinoon. Bi oogi beeti qoodooch, aabiti gibiron shafoona bi deenya no tinoon. Bekkii beeti kaatuna wondi wocho kaamoona bi besheti qoodooch, wodde to mirito, ebine no tanati mooyo aalla. Ebommono baare goorooch duppe beeti duubo, gette beeti keemo beeto tunoono digeno yichaketa. Baro masigarocho, baro masigarocho. Goya gene gattoni bashare barocho. Goya eche gashono goya de barocho. Baro masigarocho, baro masigarocho. Giyo gudi giddera goya de barocho. Hagetene no dubba be. Haye haye barocho, haye haye barocho. Baro mashi qarocho, haye haye barocho. Goya geneti gattona, barochi bashi bone. Shoha echedi gashona, barochi duchi uye hageta. Ebina shodde. Goya gene gattono, goya gene gattono, bashade barotu. Goya eche gashono, goya de barotu. Baro baribo, bonga baribo, gatto gasechi, bonga baribo. Kafe dadulu, hamira nebo, kaji mijiye, hamira nebo. Koroche no majo toki baribe, none kafecho, kafi bujijo, shige gabe mo, shige gochimo, none kafecho, kafi bujijo. Mishiraacha ahaayiho yeero deebe. Woho mishiraacha ahaayiho de'o boye. Woho mishiraacha ahaayiho nati natooche. Woho mishiraacha ahaayiho no kudhaayone. Woho mishiraacha ahaayiho nachi baarochi. Woho mishiraacha ahaayiho no shakki bone. Woho mishiraacha ahaayiho haayeho yeero. Woho mishiraacha ahaayiho haayeho yeero. Woho mishiraacha ahaayiho guuphoni gaakki. Woho mishiraacha ahaayiho koyi ginecho. Woho mishiraacha ahaayiho. Baaroon biiphoommona qoye shiijerooch beshiyooch shuunee beet shuuneena'o beetina'o tunoon no biriyooch hakkete. No illoo dabbiya beeton wodde na'on giishe bi geti gaata hadur aache dambe bushoon no illoo dabbiiton. No ittoo, no baakkoo haattimmo ciinote. No shokoo shokemmo ciinote. No gaano qichimmo ciinote. Illa no ittee daggooche no kicha beet wodde shuuneena'o beeteete. Ebi no halla beetina'on qaraadda beeton shaanon, no shaano qaraddiyon, no shaano meenona kiijjehon. No shaanon wodde shuune shuunehon. An shaano geta ikki bishi goshaache, hani wodde mooye shuunaane, and no shaanooche no gaacha beeto. Ebin no shiishwan dariyaache. Ebi bireddistoch geddi kichi maamo toonone. No shaano ebich gaacciye, ebich gaacciye, ebina shuuneehe, mookona dhaa'ehe, bari bare mooyona dhaa'ehe, baaccuurona dhaa'ehe iya, ana no shiishoch bekkiyan tamarikkan no beeto. Arichiyoon and ta ciinnemmon gaawichii and arii doyii waa beete. Doyiinoo waa beete, worgane giinoo waa beete. Emiroonoo giddee beete, ayinii shattiinoo giddee beete. And shappito beemmo gaatoo bekkiyooch, qocee bekkiyooch, siraatee bekkiyooch geenoonoo beetone. Geeno no bekkiyoo hakkiyoon, qoco ebine geto hakkiyoon, hallo ebine geto hakkiyoon. No bekkiiton yechi gubbiti wuldoch beshii bi geti gaata ashi shiijoyich ooge xattoona beehe. Ooge attech dhaa'oone, ooge attech gaacoone hin baarooyi beet mooyo. Ingidi hin qocoo ciinnimmona niheena'o illa eeno xuqqii bi hammimmona bushiishoone geti tune, hin qocoon dabbiyemmo. Ebin ciinnimmona wond waa xuggeena'o tune geti gaata, naalefe bushiishoon, maacheena'on, boonoshina'och daggitate bushiisheena'on qocoo bekkiibe boono deeyit moone beeto. Ebin ciinnimmoon wonditto ciinnito duubbi shafiroona yeshe'iina. Bare bare guuphina'one, waatina'o, niheena'o aafa duubbii beeteete, gurmaasheena'o daggooch duubbii beeteete, naalefe bushiisheena'o wotta boonoshi waane beshoon boono ciinniibe hammi beet mooyina'o beet qoodooch ooge tomon mirikkin baaroon adaamo hakkiyo. Hini Kafechoo yebene shaddi baaroo gallaamoona, emirikkimminoona, biqaa beeti qoocee tapphoon quyetinoona, no kunaatitinoon oogiminnoona, bekkiminnoona, bi tooce moommooch hadur bulle wottoon hakkizo maccoone geton. Macco illa bi cebbooche, bi burooche, bi eddooche biichii shimitte balle hume biroo dambe biroon kaaccite, deggite no wotta no guudoon andoo degoo no qaawihe, wodde ibboon ibboo bi qaawi arooche awudde balle hume biroon no guudo deggeton. Echotona hini keeccit nuuna baariton ebin bi gabaate moommon tuniit dubbe yaabechina'on, ubba showe geeneena'on, gibine yaabechina'on, qoceechina'o tune beeta, Protestanto, Ortodoks gibine yaabechina'on bulla ebi addaraasho shuroona deggit gurmaashina'o, boono iibaariyo, boono moteroona, boono makiina imona, boono giidona deggit gurmaashina'o beeteete. Wotta ebi qoce maayoon qannayooch yullet indeena'o, geen indeena'o beeteete. Irgimeet indeena'o bulla boonoshi yullet yullooch illa boonoch boono gatiyoon boono kunaachit no qoce beet wochoon tawana beeto. Eboshin bulla oogicha yeshigoona dubbeeshigoona galletooye beet wochoon taan beeto. Baaroon ciinnimmona macce daggooch beet shalligoo gaaminnemooch paanale haati woggito tunemona ebiyo kubbita dabbe baddi moosho tunoono ikkikkeena'o tijjiteete. Ooget no dabbechina'o, tanachi Addee Dubbiyooch hamona Kafi macce yebene shaddiye baaroo tunet Mashiqaroon ciinnimmona no qannayit qannoon biich toccoton. Bare kalloon bare qannoona wotte danehon, gallami aagot no bare.